Ghe xe quatro amighi pescadori, no, co na barcheta verso sera i decide de ndar fora a pescar in mar, no? A un certo punto che more el motor de la barca, no la ghe parte più, e là no i sa pi cosa far, ormai xe a largo. "Ah, Madona!" So tuta la note lì co sta barca, co sto lumin, e no i sa dove che i xe, dispersi. Riva el ciaro de matina, no i se trova quasi davanti a un isolot. "Ah, tera, tera, finalmente, chisà dove che semo." I fa par smontar zo, no riva fora un poche de suore da un convento, un monastero. "Fermi, fermi, dove che sé drio ndar voialtri?" "Ah, suoreta, suoreta, semo persi qua, ne ga morto el motor de la barca, semo quatro amici qua pescadori, no savemo gnanca dove che semo." "No, no, no, voialtri qua no smontè zo da nisuna parte." "Ma come? A ne salvi, a ne salvi, semo morti da sé, da fame." "Vardè, ragasi, se vué che qua ve salvemo, in base al lavoro che fasé, noantri bisogna che ve lo taiemo, parché qua xe castità e qua no se pol scender da qua, va ben?" "Ah, quea che a vol, suoreta, basta che a ne salve, no savemo più cosa far qua, basta che a ne salve." Comincia col primo, no, prima de smontar zo. "Lu, lu, cosa che el fasea prima de vegnir qua?" "Mi fasevo el murador." "El murador? Suor Maria, marteo e tanaia!" Ghe porta un martelo e na tanaia, ciò. Na paca sora, tan, tan, e co a tanaia. Ah, ah, taca sigar. Chealtro, un che ride. "Ridi, ridi, che toca a ti dopo." Ciapa el secondo. "E ti, cos'è che te fasea prima de vegnir qua?" "Mi fasevo el falegname." "El falegname, Maria, suor Maria! Porti qua na sega!" Ciò, ciapa na sega. Ghe lo taia, buta in acua. Taca sigar. "Ridi, ridi, che toca a ti." E toca chealtro. "Lu, cosa faselo prima de vegnir qua? Cosa faselo?" "Mi fasevo el maceaio." "El maceaio? Suor Maria, el cortel pi gros che la ga lo porti qua." Porta un cortel aspare qua, ciapa, e lo sa, un taio de neto, taia la fa. "Mama, ah, che mal, che mal, che mal." "Ridi, ridi, adeso toca a ti, però. E lu, lu, che xe l'ultimo, cosa che fasea? Cosa faselo lu de mestier prima de vegnir qua?" "Ah, mi fasevo el gelatier e adeso la ga da ciuciarmelo tuto quanto fin in fondo."